بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار مراگش برمش ءِ شاہی تبیں گوشداروکاں، شما ہر جاہ ءُ ہر کجا ات، وش ءُ وژدل ءُ وژنام بات ئے، مجتی دراہ ءُ سلامت بات ئے، دائما شات ءُ گل ءُ گنگلاں بات ئے، زند ءِ تہا اے چوڑیں گم گڑتی مگندات ئے، گل ءُ شادہانی جمبر شمئے سرا ساہیل ءُ ساچان بات انت۔ آمین ثم آمین۔ اے دیوان ءَ پہ شما سمبہینیت ءُ ہڑ دنت پروگرام پروڈیوسر جلیل احمد بلوچ ءُ گوانکی موجانی سرا مئے توار ءِ سرکنائینگ ءِ ذمہ واری مروچی یک رندے پدا گون انت مئے تکنیکی کمکار، مئے گوما انجینئرنگ ٹیم ءِ ہمراہ خالد سہیل بلوچ، گوما نگران انجینئر نصرت اللہ انت۔ سرجمی ءِ پروگرامانی نگرانی حمید شاکر بلوچ ئیگ انت۔ مروچی دوشنبے ءِ روچیں، ستمبر ءِ ماہ ءِ 30 تاریخ، 2024 ءِ سال، ءُ ربیع الاول ءِ مروچی 24 تاریخ، 1446 ہجری انت۔ دیوان ءَ چو مدامی رنگ ءُ داب ءَ گوں یک بنگپے ءَ یا سرحالے ءَ ٹہینیں ءُ گوں شما ہم گپ ءُ تران بیتیں، گوں شما ہم گپ ءُ باوست بیتیں ءُ شما ہم گوں من جڑت کت کن ئے۔ مئے نمبر انت باز ارزان، 0852411779 ءِ سرا، 0852411779 ءِ سرا، ءُ دومی نمبر موبائل ءِ نمبر انت 03172446760 ءِ سرا یا 03318117465 ءِ سرا۔ بزاں 03318117465، 03172446760 ءِ سرا ہم شما وتی موبائلی کلوہاں، گوانکی کلوہاں راہی کت کن ئے۔ نوں کائیں دیوان ءِ بندات ءَ، دیوان ءِ بنداتی گپ ءُ ترانانی نیمگ ءَ۔ مڑاداراں، لہتیں انچیں چیزاں کہ ظاہری رنگ ءَ یا ظاہری چماں گوں گندگ بنت ءُ لہتیں انچیں چیزاں کہ آ باطنی رنگ ءُ دروشم ءَ گوں گندگ بنت۔ بزاں یکے صورت انت ءُ دومی سیرت انت۔ نوں ظاہری رنگ ءُ دروشم ءَ بزاں نمبر یک ءِ سرا اگاں ما بچاریں کہ لہتیں مرد وتی ہما جنین ءَ آئی ءِ ظاہری رنگ ءُ دروشم ءِ ہما قد ءُ بالاد ءِ سبب ءَ ناپسند نہ کنت، بلکیں ناپسندی ءِ سبب آئی ءِ ہیل ءُ عادت بنت کہ گوں آئی ءَ سگگ نہ بنت۔ نمبر دو، اگاں ما بچاریں کہ ہرچ مرد وتی ہما جنین ءِ رنگ ءَ گوں ہیل داریت یا ہیل گریت، گڑا توری آ شررنگے بہ بیت یا کہ کوکار ءُ جاک کنوکے بہ بیت، بلے آ ہچ بر چہ آئی ءِ کینگ ءُ آئی ءِ کوکار ءُ جاک ءُ سلوات گوں آئی ءَ برابری ءَ مہ کست۔ وہدے وہد بے وہد آئی ءِ مردانگی ءِ سرا بیڑ برگ ءُ آئی ءِ مالی حالت ءِ اوپار نہ کنگ، وہدے کہ آئی ءِ جنین ہیالی ہما دنیا ءِ نندوک بہ بیتیں، چہ راستی ءَ باز دور بہ بیت۔ ءُ نمبر سے ءِ سرا ما چاریں کہ اگاں اے دوئیں یکجاہ بہ بنت ءُ وتی ہما دل ءِ بازیں گپ ءُ ہبرے مہ کن انت، بزاں چہ گوشگ ءَ پشت بہ کپ انت، ایشی ءِ سبب دوئینانی ناتپاکی بیتیں، ناتپاکی انت ءُ نئیکہ ظاہری رنگ ءُ دروشم انت۔ نمبر چار، بزاں ظاہری رنگ ءُ دروشم دائما نہ مانیت، وہد آئی ءَ بدل کنت۔ اگاں ایشانی میانجی ءَ چیزے پشت کپیت، آ روح انت ءُ شر ءُ بدیں ہما روحی اے ہر دوئیں ہما رنگاں پشت کپ انت۔ وشیں ہبر ءُ بدیں ہبر، شرپ دیگ ءُ ناشرپ کنگ، دانائیں جنین ہرچ پیم، ہرچ پیما وتی ہما لوگ واجہ ءِ وژدلی ءَ لوٹیت انت۔ نمبر پنچ، ہمے چیز انت کہ جنین ءِ ہما گوناپ ءَ گلناز کن انت ءُ آئی ءَ وتی ہما لوگ واجہ ءِ چماں دنیا ءِ وش رنگ تریں، شر رنگ تریں جنینے جوڑ کنت۔ نمبر شش، بزاں ہمے پیما ہرچ جنینے گوں وتی ہما مردے رنگ ءُ دروشم ءُ آئی ءِ مال ءُ منال ءِ سبب ءَ گوں آئی ءَ مہر ءُ محبت نہ کنت ءُ انچیں مرد کہ نرم تب وتی ذمہ داریاں بزانت ءُ وتی ہما لوگ ءِ واستہ، وتی جنین ءِ واستہ ہرچ وڑ کنت، آسانی پیداک کنت، گڑا ہمے مرد جنین ءَ پہ دل دوست بیت۔ ءُ نمبر ہپت، بزاں دنیا ءِ تہا ہزارانی ہما جن ءُ مرد ہمے سبب ءَ وشیں زندمان گوازینگ ءَ انت کہ آیانی گورا ہمے شری است انت۔ نمبر ہشت، وتی اے دیم ءُ آ دیم ءَ بچار ات۔ شما ہمے پیمیں جن ءُ مرد گند ات کہ آیانی ظاہریں رنگ ءُ دروشم، اگدہ ءُ علم ءُ زانش ءَ ہچ وڑ ءَ یکے دومی ءِ جوڑ نہ بنت ءُ بلکیں وت ماں وت ءَ باز دیگری دار انت، فرق دار انت، بلے پدا ہم آ وشحال انت، پرچا کہ آہانی میانجی ءَ دو چیز ہست، سلہیں مہر ءُ وشروئی۔ نمبر نو، اے ہبر پہ ہما مردیناں نہ انت، آ مردیناں نہ انت کہ آ ناہودگ ءُ بے وپا انت۔ و ہما لالچی ئیں جنین ءِ واستا ہم نہ انت کہ ہچبر چہ وتی مردین ءَ ایمن نہ انت و وتی لوگ واجہ ءَ دائم ءَ گلامے سرپد بہ بیت کہ آئی ءِ ہرچ واہشانی سرجم کنوک بہ بیت۔ نمبر 10، راستیں زندگی ہیالی زندگی ءِ وڑا نہ انت و جن و مرد ءِ واستا سئے چیز المی و اژدری انت، رحم کنگ، شرپ دیگ و ذمہ دار بوگ، دگہ درستیں نادراہیانی علاج بہ بیت۔ گوشداریں پربندے، پدا کائیں دیمترا ہمے بنگپ و ہمے سرحالا دیمترا جنزیناں بیں و رویں۔ ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار میڈیم ویو 584 کلو ہرٹز ءِ سرا ما گوں شما تران کنگ ءَ انت۔ مڑاداراں، ما جنین و مردین ءِ بابت ءَ گپ جنگ ءَ اتیں، بلکنا ما صورت ءَ ناں سیرت ءِ گپ ءَ اتیں، بزاں ما ظاہری رنگ و دروشم ءَ ناں باطنی رنگ و دروشم ءِ بارہ ءَ گپ جنگ ءَ اتیں۔ اندام ءِ، ارواہ ءِ ما گپ ءَ جنگ ءَ اتیں۔ او جنین ءَ را ما چون راضی کناں؟ جنین آدم چہ اندام ءِ دلبڈی و مہر ءَ چہ گیشتر ارواہی دلبڈی و مہر ءِ دلگوشی ءَ لوٹیت۔ دانکہ آئی ءَ ارواہی مہر و دلبڈی مہ رسیت، گڑا آئی ءَ اندامی دلبڈی و مہراں آرام ہچبر رست نہ کنت، پرچا کہ جنین ءَ پہ اندام ءَ داں آ وہد ءَ واہش و لوٹ نہ بیت، دانکہ آئی ءِ ارواہ راضی مہ بیتیں۔ ہرچ مردے کہ وتی جنین ءَ را راضیگ بہ کنت، آئی ءَ را راضی بہ کنت و آ جنین پہ وتی مرد ءَ جان ءَ ہم ندر کنت۔ بلے چشیں مردین ہزارانی تہا دانہ دانگی پشت کپی بزاں تاہی بہ بیت۔ و آ ہرچی، ہر چیز کہ چشیں، ہر کسارا کہ چشیں مرد رستے، ہر کسارا کہ چشیں مردے برسیت، گڑا آئی ءِ ورناہی پیری ءِ سیمسراں نہ روت و دائما ورناہ و شررنگ بیتیں۔ من بازیں جنیں آدم انچیں ہم دیستہ کہ آیانی 20 سالی ئیں ہما دل پیرزال بوتگ انت و بازیں جنیں آدم چشیں ہم ما دیستگ کہ آیانی عمر 50 ءَ برز بوتگ، بلے دلش 20 سالگیں، بزاں وش انت و دلش 20 سالگیں ہما ورناہیں جنکانی وڑا بوتگ انت۔ اے ہما جنین انت کہ ایشاں چہ وتی ہما مرداں اندام ءِ مہر ءَ چہ گیشتر ارواہی مہرش رستگ و آیانی مردیناں چہ آیانی اندامی باہنداں گیشتر ارواہی باہند سرپد بوتگ انت۔ من انچیں جنینانی لوگ واجہ گیشتر دیمروی کنگ ءَ دیستگ انت۔ جنیں آدم ءَ راضی کنوکیں مرد مرت و کنت، بلے زندمان ءِ ہرچ وڑیں میدان ءَ پروش وارت نہ کنت۔ انچش گوشنت کہ مردین ءِ سوبمندی ءَ جنین ءِ دست گون بیت، گڑا پہ مرد ءِ دیمروی ءَ جنین ءِ دست ہما وہدی بیت کہ جنین ءَ مردین ءِ ارواہی لوٹ و مہر گون بہ بنت۔ بلے وہدے کہ مرد جنین ءِ ہما جند ءَ سرپد مہ بیتیں، گڑا آئی ءِ دست پہ دیمروی گون نہ بی، آئی ءِ دست ءَ پہ دیمروی ءَ گون نہ بنت، بلکیں پہ دکہ و تیلانک دیگ ءَ کارمرز بنت۔ جنیں آدم انچائیں چیزے نہ انت۔ چہ اللہ ءَ رند مرد ءِ آباد کنگ و برباد کنگ ہر دوئیں رنگ ءَ جنین ءِ دست گون انت، مان انت۔ او اے ہر کس، اے ہر چیا، اے ہر چیز بلوٹیت، گڑا اے ہر چیز کہ بلوٹیت، گڑا آ آباد بکنت، بلے ہر چیزا کہ بلوٹیت، گڑا آئی ءَ را برباد کنت۔ بزاں ہر چیزا کہ لوٹی آئی ءَ را آباد کنت، او ہر چیزا بلوٹی آ آئی ءَ را برباد ہم کنت۔ او جنین اگاں ایمنی بنندیت، مردا ہما پرشتہانی ردا اوشتارینیت، او اگاں شیطانیا بیت گڑا چہ ہدا ءَ ہم دور کنت۔ او جنین آدم مرد ءِ ہما گرانتریں چکاس انت، پرچیا کہ ایشی ءِ تہا شری و شری ہر دوئیں ہست انت۔ جہد بکن کہ چہ ایشیا شری ءِ امیدا بکن و ایشیا شری ءِ نیمگا مچک و پہ ناشری کنگا لاچار مکن، اگاں ناں ایشی ءِ ناشری انچین انت کہ او ولیانی ایمانا بزاں گورگند جننت و البتہ او آئی ءَ را ژامبلیننت، گڑا آ مردم ءِ بستارا چہ رونت و آ گار بنت۔ مڑاداراں، پدا رویں یک پربندی نیمگا، پدا کائیں گوں شما حال احوال کنیں۔ اے دل کا قیامت، تئی زلفانی غلامیں۔ ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار میڈیم ویو 584 کلو ہرٹز ءِ سرا ما گوں شما تران کنگا ہن۔ او من شمے کستر شمے جارچین قدیر واحد و گوں ما تکنیکی کمکار خالد سہیل بلوچ انت۔ مڑاداراں، براتیگ و گوہار ءِ رشتہ یقیناً ستا کرزی او پرچہ کہ برات چہ وتی گوہارا ہرچ حسابا سرپدیں و گوہار چہ وتی براتا ہم ہرچ وڑا سرپد انت۔ گڑا ہمے ردا یک جنینے کسہ کنت۔ آ گوشیت کہ من وتی ہما لوگا روپگا اتاں کہ ٹیلیپونا توار بنا کت۔ من شتاں ٹیلیپون چست کت۔ گڑا منی برات ءِ ٹیلیپون ات، گوشتے، من گوں وتی لوگ ءِ مردم ءَ تئی چارگ ءَ پیداگاں۔ گڑا من حیران بوتاں کہ لوگ ءَ وَ ہچی نیست ات۔ من چلا شتاں چارت، دو دانگ ہم بست ات۔ ہمے دوئیں دانگے ہم من زرتاں، گلاس ءَ شربت کتنت و شر کتنت جوسر مشین ءِ سرا۔ وہدے کہ منی برات اتکگ ات، گوں نشار ءِ ہمراہی ءَ آئی ءِ وسیگ بزاں ترو ہم گون ات۔ من حیران بوتاں کہ شربت وَ دو گلاس انت، مردم سئے انت۔ نوں من سئے گلاس آورت، بلے یکے ءَ آپ مان کت و برات ءِ دست ءَ دات و گوشت، منی برات ءَ امبے شربت وش نہ بیت، منی برات سیون اپ وارتیں۔ منی برات ءَ کہ گٹی تنگت، آئی ءَ ہما دمان ءَ مارت کہ آپ نہ انت۔ اے آپ انت، دگہ ہچ نہ انت، گوشتے، بلے آئی ءِ وسیگ ءَ درائینت، بیار سیون اپ ءَ، منا بدے کہ منی معدہ ءِ واستا شر انت۔ من سک پریشان بوتاں کہ نوں منی راز پدر بوت، درا بیت۔ بلے ہدا ہیر بکنت۔ منی ہما براتا، منی براتا را گوشتے، گڑا منی براتا گوشتے کہ ماسی، اے گلاس وَ من تنگتگ و تئی واسطہ چہ بوتلا دگہ کاراں۔ گڑا منی براتا آپ تنگتنت و دیم پہ چلا شت و دمانے گوست کہ چہ چلا گلاسی ءِ پرشگ ءِ توار ات۔ گڑا منی براتا پدا اتک و درائینت، گوشت کہ منی ترو، سیون اپ ءِ بوتل ءَ گلاسے مان ات، بلے من ایر ریتکاں کہ کارانی ترش دیاں، بلے گلاسے جند کپت و پرشت۔ نوں من رواں چہ دکان ءَ دگہ بوتلے زوران و کایاں۔ گڑا منی برات ءِ ہما وسیگ ءَ گوشت، بل اے نوں نہ لوٹے، زاناں منی نصیب ءَ نہ بوتگ انت، من ہمے امبے شربت ءَ وراں۔ وہدے روگ ءَ ات انت، گڑا وہدے کہ آ در اتک انت دیم پہ وتی لوگ ءَ روگ ءَ اتنت، گڑا منی ہما برات ءِ نیمگ ءَ چہ منی برات ءَ وتارا پشت ءَ داشت و داشتگ ات، گڈسرا منی برات ءَ منی دست گپت و گوں چپیں دست ءَ منی سر ایر مرزت۔ من دیست کہ منی برات ءِ دست ءَ زر اتنت، گوشتے، چشیں تنگدستیانی وہد ءَ منا بگوش، چہ منا لج مکن، من تئی براتاں۔ منی برات چہ لوگا درتک و شت گوں وتی لوگ ءِ مردماں، بلے منی چمانی ارس دارگ ءَ وشی نہ بوت انت۔ بلوچاں راست گوشتگ، برات گوہارانی آہنی پل انت۔ برات گوہارانی آہنی پل انت۔ نوں مڑاداراں، رویں دگہ یک پربندے نیمگا۔ تنا وہد اتک شمئے ٹیلیفون کہ لگاں، ٹیلیفون کہ جوڑ انت گڑا دیوان ءِ براہ جوڑ کنگ بنت۔ ایوکا 14 منٹ پش کپتگ انت من دیوان ءَ۔ ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار میڈیم ویو 584 کلو ہرٹز ءِ سرا ما گوں شما تران کنگا ہم۔ مڑاداراں، گڈی وہد اتکگ و سر بوتگ و نوں وہد اتکا، اجازت ءَ چہ شما چے۔ و ما زاناں کہ مئے بازیں گوشداروک انت مارا گوشدارگا انت، بلے آہانی ٹیلیفون نہ لگگا انت و خاصیں رنگا جنید نور شاہی تمپی ءَ و منی گوہاروک ہم نشتگاں و ریڈیو چپ و چاگردا مارا گوشدارگا ہاں۔ حیدر علی مرچاں کنجوسی ءَ سر داتگ، گوشی من ٹیلیفون نہ کناں۔ پیر بخش ناز گوشی من ریڈیو ءِ گوشدارگ یلہ کتا۔ و شمع مسکین گوشی کہ منی واب ءِ وہدیں، وتی واب ءَ را ہراب نہ کناں، ما سرپداں کہ یوٹیوب ءَ کیتیں گڑا ہما وہد ءَ گوش داراں۔ خیر، ما وتی یوٹیوب چینل ءِ گوشداروکانی ہم گوں دل ءِ جہلانکا منت واراں کہ مارا گوں جوانی ءَ گوش دارنت و مارا وتی کمنٹاں، وتی کلوہاں مارا دینت۔ ما کلانی گوں دل ءِ جہلانکا منت واراں۔ مڑداراں، یک وہدے انچیں کئیت کہ تئی دوستریں مردم ٹیلیفون لگتا، ہواری کنے، چارنے کہ چک کجا چی۔ جی، السلام علیکم۔ درا مگے مرچاں کنجوسی ءَ کپتگ اندے؟ ارے، ما انچو اتکگاں کہ من، آہاں، ما نہ، بالکل ما پیداگاں، ما پروگرام کنگا۔ ریڈیو توار صاف شمے کرا حیدر جان؟ اچھا، سمجھگ بی، بلے سکا صاف نہ ایں۔ جی، پیشے وڑا نہ ایں۔ آو، شر۔ پیشے وڑا نہ ایں۔ چے گوشگ لوٹے دیوانے توکا حیدر جان؟ تو چے، نہ، ما بالکل اتکگے۔ ما زی، منی دیوان بوتا۔ آو، زی میں، اچھا، سرحال تر دوست بوگئے۔ ما بالکل ہمے بارہ گپ۔ ما گوشاں بچہ مئے، حیدر جان، مئے لہتیں ہما زندمان ءِ توکا لہتیں چیزاں کہ ظاہری آں، ما گوشاں کہ مئے جنین شررنگی بہ بی، بلے آئی ءِ توکا شررنگی نیستیں۔ نوں بلے ما گوشاں کہ ظاہری شررنگی ءَ ما مچاریں، باطنی ءَ ما بچاریں۔ تو چے گوشے؟ جی ہاں، پرچہ کہ ہر مردین ءِ پشتا زالبولے ہم دستمان ءَ۔ من زاناں کہ مرچی زالبول منا مجناں، بلے من کوشش جہد ہمے کتا کہ ما اے نیمگا آ نیمگا دوئیناں گپ بجنیں۔ بلے بازیں جاگہاں وجہ زالبول سمجھداراں، پہم و شعورداریں زالبولاں، و بازیں جاگہاں ناں، آ بلکنا شررنگی ہمراہیا شریں صورت و شریں سیرت ءِ واہنداں، اور بازیں جاگہاں شریں صورت و ہرابیں شریں سیرت ءِ واہنداں۔ گڑا آ لوگ پرشاں، گڑا آودا آہانی زندمان شریں وڑیا نہ گوزیت۔ لک منتوار، لک منتوار آہگے گوں ما ہمراہداری کنگ۔ درستاں، ہمے ڈولیں، ہمے ڈولیں۔ لک ہزار وار منتوار آہگے گوں ما ہمراہداری کنگے، دیوان ءِ تہا جڑگے گوں ما ہمراہداری کنگے، گوں دل ءِ جہلانکا منتوار شمے۔ اللہ ءِ میار و باہوٹ ءَ وتی ہیالداری ءَ بکن، وتی چکانی، وتی لوگ و لوگمان ءِ، وتی سیاد و سیاہلانی۔ مڑاہداراں، حیدر جان اتک و دیوان ءَ گوں ما گپ و تران کت، ایشی مقصد اش انت کہ مئے توار ءَ گوش دارگا انت۔ ما چو گپ ءَ اتاں کہ یک وہدے انچیں کئیت کہ تئی دوستریں مردم چہ تئی زندمان ءَ سدنت و سدان بنت و تئی دل باز لوٹیت کہ اے چہ ترا جتا مہ بنت و مہ سدنت و ترا یلہ مدینت و مرونت، بلے تو آیاں، تو چرا آیاں چے، تو اے واقعاتاں چے تو لاچار بے، تو ہچ کت نہ کنے۔ و آ یک سیاہیں و سکیں بزیں بے برمشی ءِ چادرے وتارا پر دینت۔ وہد گوزان بیت و کم کم ءَ چہ سیادی ءِ ہما بنداں تئی اوست پرشان بیت و پدا یک انچیں وہدے کئیت کہ ترا وتی ہما زندمان ءَ مردمانی آیگ و روگ ءَ بس پہ دمانکے ءَ درد بیت، بلے پدا وتارا ڈڈ کن ئے و دار ئے، پرچہ کہ تو داں اینچکا سرپد بوتگ ئے کہ ہمے زندگی ءِ تچکیں راستی انت۔ اے و اے دنیا ءِ تہا ہرچ نزیکی ءِ بلکنا آسر آ جتائی انت۔ و یقیناً ما گوں مردماں ڈیک ہم وراں، بلے مردم آستہ آستہ سدان و بنت، آستہ آستہ روان و بنت۔ ہمے ریڈیو بوتا، مئے چنچو دوست و دوزواہ بوتگاں، مئے چنچو گوشداروک بوتگاں، مئے چنچو مہر دیوک بوتگاں، بلے مروچی ہمے مہر دیوکاں توکا کمی اتکا و آئی ءِ بنکی سبب مئے شہار، مئے آواز ءِ دور نہ روگ انت، پمشکا سدان بوتاں، پمشکا پرشان بوتاں، بلے ما لاچار بوتیں۔ گوں ہمے گپاں لوٹیں چہ شما چہ اجازت۔ اللہ ءِ گنجیں رحمتانی باہوٹ بات ئے، وتی و وتی چکانی، وتی لوگ و لوگمان ءِ، وتی چپ و چاگرد ءِ ہیالداری ءَ گوں جوانیں رنگے ءَ بکن ات۔ اللہ ءِ گنجیں رحمتانی باہوٹ بات ئے۔